বানে কেবাঙৰ আজি শতবৰ্ষ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস অনুষ্ঠিত হৈছে। ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিলোঁ আৰু এই শতবৰ্ষ প্ৰতিষ্ঠা দিৱসতে তেওঁলোকে ৰেগি ৰেগাম নামৰ এক বহুমুখী জাতীয় প্ৰকল্পৰ শুভাৰম্ভ কৰিছে। প্ৰায় আজিন লুতাদৰ প্ৰিয় দৰ্শক, আজিৰ শেষ বিশেষ প্ৰতিবেদন, গোগামুখত মিচিং বানে কেবাঙৰ শতবৰ্ষ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস উদযাপন। অসমৰ দ্বিতীয় বৃহৎ জনগোষ্ঠী মিচিংসকলৰ একমাত্ৰ অৰাজনৈতিক সংগঠন মিচিং বানে কেবাং, মিচিং মহাসভাৰ আজি শতবৰ্ষ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস উদযাপন কৰা হৈছে গোগামুখ নাহৰবাৰীত। 1924 চনতে প্ৰতিষ্ঠা কৰা মিচিং বানে কেবাঙে বিভিন্ন ঘাত প্ৰতিঘাতৰ মাজেৰে 100টা বছৰ অতিক্ৰম কৰি সংগঠনটোৱে মিচিং সমাজৰ পৰম্পৰাগত সামাজিক সাংস্কৃতিক ব্যৱস্থা ধৰি ৰখাৰ দিশত সবলভাৱে মাত মাতি আহিছে। আজি নাহৰবাৰীত উদযাপিত কৰা মিচিং বানে কেবাঙে শতবৰ্ষ প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত পুৱাই পতাকা উত্তোলন কৰে মিচিং বানে কেবাঙৰ সভাপতি পৰমানন্দ চায়েঙে। উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ লগতে এছিয়াৰ ভিতৰতে সৰ্ববৃহৎ মুৰং ঘৰ নিৰ্মাণ কৰিব নাহৰবাৰীত। 1955 চনৰ পৰা আলি আই লৃগাং উৎসৱটি ফাগুন মাহৰ প্ৰথম বুধবাৰৰ দিনা পালন কৰাৰ সিদ্ধান্তকে ধৰি ডবুৰ পূজা, দদগাং, দহাকাজ, মিদাং বিবাহ অনুষ্ঠান আদি কম খৰচত আৰু একে নীতি নিয়মৰ মাজেদি পালন কৰিবলৈ মিচিং বানে কেবাঙে আহ্বান জনাই মিচিং সমাজক একত্ৰিত কৰি ৰখাত অগ্ৰণী ভূমিকা গ্ৰহণ কৰি আহিছে। অনুষ্ঠানটিত অসম চৰকাৰৰ শিক্ষামন্ত্ৰী ডাক্তৰ ৰণোজ পেগু, জোনাই বিধানসভা সমষ্টিৰ বিধায়ক ভুৱন পেগু, মিচিং জনগোষ্ঠীৰ বিভিন্ন সংগঠন অনুষ্ঠানৰ সভাপতি, সাধাৰণ সম্পাদককে ধৰি মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য পৰমানন্দ চায়েঙীয়াকে ধৰি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিষয়ববীয়াসকল উপস্থিত থাকে। সভাত মুখ্য অতিথি হিচাপে শিক্ষামন্ত্ৰী ডাক্তৰ ৰণোজ পেগু উপস্থিত থাকি গোগামুখ নাহৰবাৰীস্থিত 400 বিঘা বিস্তৃত ভূমিত নিৰ্মাণ হ'ব লগা ৰেগি ৰেগাম শীৰ্ষক জাতীয় প্ৰকল্পৰ বাবে 100 কোটি টকাৰ পেকেজ ঘোষণা কৰে। ঢকুৱাখানাৰ পৰা ত্ৰিলোচন পেৰমে ৰিপৰ্ট, আজিন লুতাদ নিউজ। Dongor kilablo, mane, iman koko, upa yoktung, édípé park ko, oko park ko ngoluk, theme kérdué, ngolu Mising lok theme kérdué, ngolu inai lo, apa resort ko ngolu imai, édípé ngoluk theme kérdué, odo, kabek ko, ngoluk, upa, opai kérdué, ukut kérdué, jeneke, temple lungo ko ta, so guné takamdo, kawita takam ngolu, kapar ko, léngkan ko, ngolu Mising model village ko, ngolu, model ko na, ngolu, ruséktum, horok ké, réngamké. Takam Mising Porín Kébanglok kébang abu, Migang Tilok Dole, bím ngolu manggasula gogliktung, bím réngam réngamém takkansupé émna, aru kangkínsubotéka émna ajoném lupaligdung. Arempé upak agéla ngolu ampungam biyé, édémalogé lakkai réngama, sé régam sé ngoluké, régam sé ngoluké oikyo, odokké ngoluké সম্প্ৰীতি আৰু সংকল্প। Ako ako bidung sukulo ngolu kangkanpé within 1 year ngolu ukumdém ngolu, initiative ka ngolu sorkar ngolu kaba kintu olop aralok opai diyé, furniture diyé, sé:kai table ko bipai, sé:kai almari ko bipai, sé:kai fan ko bipai, sé:kai atí ko bipai, édípé bidung suké la, élé langkok suké লগত সাঙোৰ খাই আছে, আমাৰ অৰিজিনৰ লগত সাঙোৰ খাই আছে। আৰু সেই অতীত, সেই ইতিহাস, সেই পৰিচয় প্ৰত্যেক জাতিয়ে প্ৰতিষ্ঠা কৰি নিজৰ গৌৰৱ উজ্জ্বল ইতিহাসটো প্ৰতিষ্ঠা কৰিব বিচাৰিছে। মিচিং এটা স্বয়ং সম্পূৰ্ণ জাতি। মিচিংসকলৰ নিজৰ সৃষ্টিতত্ত্ব আছে, মিচিংসকলৰ নিজস্ব ধৰ্মীয় বিশ্বাস আছে, মিচিংসকলৰ নিজস্ব সাংস্কৃতিক পৰিচয় আছে, মিচিংসকলৰ নিজস্ব ভাষা আছে, মিচিংসকলৰ নিজস্ব জীৱনশৈলী বা way of life আছে। Kino jega ka paro sé ko ande ga ko du oro isinga ta bo sé bolo pata ka munta ge bo ete bo ajo bibola kai bolo ka ge ete bo asal sé ke te mon ke sé. অনুষ্ঠানটোৰ কাৰণে লৈ আহি অহা দিনবোৰত এই অনুষ্ঠানটো কৰিব লাগে বুলি মই ভাবো। তাৰ পিছত আমি বাৰু যিকোনো অনুষ্ঠান, পৃথিৱীৰ যিকোনো অনুষ্ঠান, People's। Agom lupana, odokké Do:nyi Po:lo Yelam Kébanglo, bí luyirdambo, bím ngolu gasorém kangkanpé boruksutéka, aru migomém takkansutéka émna lupaligtung, aru bím boruksutoka émna ngo gasorém luktung. Party aráng kébangém takkansutéka émna lupaligtung, President Secretary-ém party. Party dok ladu. So guné takamdo, pagi takam ngolu, kapar apa, léngkan apa, ngolu Mising model village ko, ngolu, mori dokom na ngolu, ruséktum, horok, réngamké. সংগঠন মিচিং বানে কেবাঙৰ আজি শতবৰ্ষ প্ৰতিষ্ঠা দিৱস অনুষ্ঠিত হৈছে। ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিলোঁ আৰু এই শতবৰ্ষ প্ৰতিষ্ঠা দিৱসতে তেওঁলোকে ৰেগি ৰেগাম নামৰ এক বহুমুখী জাতীয় প্ৰকল্পৰ শুভাৰম্ভ কৰিছে। প্ৰায় 400 বিঘা মাটি, ইয়াত তিনিখন গাঁও, নাহৰবাৰী, এদুত আৰু মেৰগাঁও, তেওঁলোকে মাটিসমূহ দান কৰিছে। এই প্ৰকল্পৰো মই সুন্দৰ ভৱিষ্যত কামনা কৰিছোঁ। ই এটা আদৰ্শ প্ৰকল্পত যাতে পৰিণত হয় আৰু সকলো ৰাইজলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আজি প্ৰতিষ্ঠা দিৱসত শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ভাষণ প্ৰসংগত আপুনি 1 কোটি টকাৰ যি ঘোষণা কৰিছে। হয়, আমি ট্ৰাইবেল ৱেলফেয়াৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা এই প্ৰকল্পৰ কাৰণে আমি 1 কোটি টকাৰ এটা স্কিমেটিক অনুদান আমি আগবঢ়াম।